Cotioẍbal teyet yin̈ hune' k'inanil ti', caw chon̈tzala paxo, ayon̈ paxo, cotzajon̈ pax eb ya' juẍtaj, haxcam ay napax ya' tzet sboyla, napaxo haxcam ay pax niẍte sbuchni, yalni smal cocon̈ob. Yuxin jak'ni cotioẍbal teyet, oximi xin caw tzalalal. Teyamanil yul heyatut, mactaj heyetbi eba y xol mactaj heyet chibilal, jalni, mato yul hebi ẍi, hewayanbal, mato yul con̈ob. Hayinti' ixwil Virgilio Mateo Hernández, saj cobi tzoni juez. Hat caw xquinch'ib ti', tzitzbaj, yaja' tinan̈ xin hat ayin pax Xajla'. Hune' ẍalax c'ul sajilal yet yul pax cocon̈ob Xajlaj ti', yul xin caw icha Dios inmam inmi', ha' ya' Mimi Nentic, yuxin tinan̈ xin xon̈oc pax c'atan̈ eb ya' juẍtaj, ay tato, y xin napax eb ya' jet, jalni, tato ay hunu tzet ay chu jalni paxo, yuxin ay pax niẍte ik'ti', haca' napax niẍte ik'ti' tzebobal, ha' y xwixma pax hunu jalni ay yuxin. Oximi xin mach tzan̈ pax hec'ul, mach niẍte tzet y xa pax yin̈ heyanma, jalni, haxcam nich jetbun̈e tato ton̈e ay hunitz tzalalal, jalni han. Wal ay yik'ti'al hune' ya', hune' ya' comam an ab, y acay ni ik'ti'al, jalni, yaja' tzebobal paxoj, yuxinto ha' choche jala' yuxin. Ab hunek ay hune' ya' comam, caw isc'ul yecanilo nin yawal ya', yaja' haxcam xto ya' yila' nin yawal, tan isc'ul nin yawal ya' xin la, acana ab ya', maẍa ya' cano isk'inal ya', xto ismunlan can nin yawal ti'. Aye yin̈ ya' xin, hac chu xtocan̈ ya', xto ya' yilno' nin smunil, jalni, ab apni ya'. Yaj wayan̈ xto ya', alaxcanto niẍe tzet yet ya', niẍe tzet slo ya', syubal jun ja'an tz'ayic tu', jalni. Apni ya', x'ec' hun tz'ayic, acana ab ya' xew ya' xin, caw hun tx'inan̈e ni'an, hun nich sican̈ ya', jalni. Axa x'ay ak'bal xin, x'oc ya' no' slan̈no sba, ichico ya' sbisc'ulneni, caw nimejto cano. Swaycanto niman ak'in, chiacan̈ ya', ak'in telaj, chiacan̈ ya', jalni. Acana ab ya' yalnican̈ ya': Ewila, tinan̈la, hecalla, cabela, oxela, con̈ela, obixla, ẍi. Caw ya'tajto, caw tx'ejto tz'ayic xwaco an, ab ẍab ya'. Yaj ewi xin la: Ewila, tinan̈la, hecalla, cabela, oxela, con̈ela, obixla, ẍab ya'. Acana ab ay xin tan yintaj nitz spat ya' tu' xin, ab ayto hune' ya' comam, tan x'apni yul istxiquin ya', chi ay mac tzotel ticto yul te' nitz pat. Acana ab ya' x'octo ya', yilto ya'. Mamin, ẍalni ya', juẍtaj, caw ay tami yel tich'anil ni bit chawaco, ẍab ya' tet ya'. Yaj juẍtaj, mat bitoj xwaco an, to ay cobisc'ulnen al. Hantaj tz'ayic xwak'to wino canni nin telaj ak'in ti' an, lay yuxin, ew xin elilo an, to caw xinbisc'ulan, wal ti' an, yuxin ha' xwu an, ẍab ya'. Ah, matanino bit chawaco, ẍab naj tet ya'. Machoj mamin, to ay cobisbanto. Ah, matanino, chubil chawilo win̈an, aco hunecxa, xwabenino, xwabenino. Wal to mat bitoj, mamin. Ah, matanino chawaco, chachintoj la, ẍab naj tet ya'. Yaj maẍticam txumal chal tu', tajan̈ tu', ẍab ya'. Aco hunecxa, caw xwoche wabe' hawalnico, ẍa. Ab ichi paxco ya' xin la: Ewila, tinan̈la, hecalla, cabela, oxela, con̈ela, obixla, ẍa. Aco hunecxa, chala. Ewila, tinan̈la, hecalla, cabela, oxela, con̈ela, obixla. Acana ab ay xin, yaj caw yel nich'anil. Yaj tan ab xin wal pax ya' mam, ya' comam, ay pax coxol yin̈ ismunil ti' xin, tan ab ay nin yalan̈ isnuk' ya', camu an, ẍalax yok'ob ya', jalni, tan ab ay nin yok'ob ya'. Wal tinan̈ xa wak'a' xa hawalnicanico nin ti' wabe', matzet swatx' stojol tawet an, cachan hune' an, an hune' ti', hun ti' chincolwa tawin̈ la, ẍab naj. Ab tit naj, tan ab witz naj. Lahwi xin ab xtit naj, ab xec' naj, xyinojilto naj yok'ob ya', ab xto naj, slichno naj con̈e hunitz ch'en, hunitz sis ch'en bay x'occano, tebna yok'ob ya' tu'. Acana ab ya'. Ah, tzalacan̈ ya', matxa snuk' ya', xpaxti ya' xin. Bueno, xto naj. Acana ab ya' x'apni ya' yatut xin, c'ay isc'ul ya' comi' yixal tet xin. Ẍi: Hach hun ti', mato mataj hach hun ti', ẍa. Hayin an, ix, ẍa tet xin. Xawal tzet chuto hanuk', ẍab ya' tet ya'. Yaj ix, ẍa. Ab ichico ya' yalni tet ya' chu yul. Ay hune' ya' comam tx'en ti' ab x'ininto. Xabenilo ya' cumpare xin, acana ab ya' xto pax ya' cumpare. Hayin chinto ha'an, cho yino naj, yino naj, cho xto c'ame. Acana ab ya' xto pax ya', apni bay ay nin ismunil ya' mama' xin. Ab ay nin yok'ob ya', ha' hunitz ch'an̈e nin yok'ob ya' mama' tu'. Acana ab xin ab x'apni ya', ichi pax to ya', ya' cam ẍab ya', tzet caw xu: Ewila, cabila, tinan̈, oxila, con̈ila, obixla, ẍab ya' ch'an̈e. Ab x'ay paxto naj ich hunecxa, ab xa xil xuten naj xin, ab x'oc apno naj sc'atan̈ ya'. Wal ti' hetalxa chawu win̈an, cach hul pax hunecxa, ẍab naj tet ya'. Machoj mamin, ton̈e hawabe' tet ya'. Matanino, ẍab naj. Ay hawet la, ẍab naj. Ab c'ay naj, xul naj yinojilo yok'ob ya' mama' pak'il tu' yin̈ ch'en, cabil, yijlo naj yiban̈ yet ya' xin. Alan ab x'aycano tzujni isniman yok'ob ya' mama', ab paxti yatut xin, ab ẍan pon̈an yok'ob ya'. Ab tinan̈ ab yebalto spon̈ ya' yok'ob ya' mama' tu', ab tocto ch'ib tinan̈.